Oy jchi'iltak, lo'iltik yan vuelta, ta xijlo'ilajutik jutuk ta swenta li k'usitik sk'an ku'untik ta jkuxlejaltik. Laj kaltik xo'ox ta yantik video ti te k'alal kechel kom ku'untik, laj jne'lestik li ta jun vun k'usi laj jlo'iltatike. Pero oy yan jun vun ti oy jun parte chkil ti ta swenta ta jkuxlejaltik vu'utike. Ven tunel ku'untik, ma'uk no'ox tzotzilutik, xtun yu'un skotol kristiano ti k'u x'elan ta slo'ilta ta swenta li jun vun li'e. Y me cha'anik chak'elik o chava'yik xtoke, te laj jkomsanboxuk li liga ta descripción swenta xu' xabat ak'elik. Li sbi li vune ja' El código del dinero. Pero oy jun parte ti ta jk'an ta jlo'ilta ta swenta li jun video ti ja' tsots sk'oplal. K'u yu'un? Yu'un lij'ochotik xa ta diciembre. Y chnoch'aj tal li k'inetik, jun fecha ti toj k'upil sba, skuxet ko'ntontik, ta jtsob jbatik xchi'uk kuts' kalaltaktik, o yik'al jelel jutuk ch'ech' ku'untik li k'inetik li jabil li'i ta skoj k'u x'elan oy li jkuxlejaltik ta swenta li chamel. Ma'uk toj ulem xa batel o, pero tetik el k'elbil xa batel ta swenta k'u x'elan oy. Pero tsk'an ti ta jk'el jbatik no'ox el xtoke. Pero k'usi jun ti tslo'ilta ta swenta li jun vun ba'ye. Ta slo'ilta ta swenta chib k'usitik konceptoetik o k'u x'elan xu' ta jk'eltik batel ta swenta li jtak'intike. Ta swenta chal inteligencia financiera xchi'uk inteligencia emocional. K'usi ta jtzaktik o xchi'uk ta swenta li chib k'usitik ta xal ta swenta ba'ye. Jun, ep xa laj jlo'iltatik tal ta swenta k'u x'elan tsk'an bijutik xchi'uk li jtak'intike, k'u x'elan ta jtunestik, k'u x'elan ta jsa'tik, bu xu' ta jtantik batel, k'u x'elan skotol ta jk'eltik batel, ta jbolestik batele. Laj jlo'iltatik xa skotol, ma'uk no'ox ta sk'an yu'un oy boch'o tsk'elanbot ep tak'in swenta xu' xatoy batel. Ti me jna'tik sk'uxbinel, me jna'tik sk'elel li jtak'intike, mu persauk boch'o sk'elanbutik. Te k'unk'un chijtoyotik batel chi'uktik li k'u x'elan ta xij'abtejotik batele. Me ta jkak'tik el ta jkuxlejaltik, ta jtunestik li k'u x'elan laj jlo'iltaboxuk xa tale, k'unk'un ta jk'eltik batel ta xjel el li sbe chbat li jtak'intike. Pero jun, xchibal un li k'usi ven tsots sk'oplal ta swenta ti tsk'an te moj ta jtzaktik xchi'uktik li jbijiltik ta jtak'intik. Y ja' un li k'u el chal jbijiltik ta swenta k'u x'elan ta jtunestik li ta kaxlan k'op chich' alel emociones, ta jk'optike xu' van chkaltik ta swenta k'usi chka'aytik, jech k'alal ta jlo'iltatik ta swenta oy boch'o jk'anojtik o ven k'ux ta ko'ntontik chka'aytik li jtot jme'tik, o jun boch'o kuts' kalaltik, o jun boch'o ti vo'nej xa xkojtikintik, lek xkil jbatik chi'uktike. Pero k'u yu'un ta xkaltik ta swenta ti tsk'an ta jk'el jbatik ta swenta xchi'uk li jtak'intik? Y k'u yu'un laj kalboxuk ti toj tunel ku'untik ti k'usi ta xkal ta swenta li' ta k'u x'elan k'ak'al noch' xij'ech' el ta k'inetike? Yu'un ta skoj k'usi chka'aytik ta ko'ntontik ta stojol li jun jchi'iltik, li jtot jme'tik, li kuts' kalaltike. Oy vonto ta xlik kixtantik batel li jtak'intike. Ep boch'o ti kilanoj ti ta skoj k'u x'elan k'ak'al li' ta xnoch'aj xa tale ta sk'exik tak'in. Laj kaltik xo'ox ta jten ta swenta me laj jk'extik tak'ine, oy bu xu', oy bu oy slekil. Pero me ja' no'ox ta swenta k'u cha'al laj kaltik xo'ox ta jten, ta jmantik yach'elej jk'u' jpok'tik, ta jk'elanbetik jun k'usi, ta jk'antik chkak'betik jun kuts' kalaltik o jun amigotik o boch'uke. Me ja' jech elan ta jtik' jbatik ta ilile, mu'yuk stu k'u x'elan xu' chbat li jtak'intike. Ma'uk chkal ta swenta yu'un chopol oy k'usi ta jk'elanbe jbatik. Pero ta skoj jun li k'usi chka'aytik ta stojol li jun persona, jech chak k'u cha'al ba'ye, xu' ta jkixtan, vonto kixtantik, vonto jlajestik li jtak'intike. Y k'u x'elan xu' chijk'eltik el batel jk'ulejaltik un ti me ta jsa'tik k'usitik ti ma'uk toj tsots sk'oplale. Ma'uk chkal mu stak' xijbe'utik, ma'uk chkal mu stak' jk'upintik li fechaetik li k'u x'elan nopen xka'itik me chijbe'utik ono'oxe. Lek oy jpastik, jk'upintik me oy jtak'intike, jpastik k'u x'elan oy ta ko'ntontik, ta jk'antik lek xkuxet ko'ntontik jchi'uktike. Me mu'yuk mas ep jtak'intike, k'usi mas tsots sk'oplale ja' ti me moj jtsobolutik, me jun ko'ntontik, me kuxulutik laj jtatik inel tal li jabil, ti ta melel ma'uk toj k'upil sba k'uxelan i'ech' tal skotol li jabil ta sventa li'e. Pero kuxulutik. Pero ja' un li k'usi ta jk'an ti ta sventa yoch stunes li jun bun chal ta sventa jbijiltik ta k'uxelan xu' ta jkabtelantik o ta jpastik ta mantal li k'usi chka'aytik ta stojol kutz'kalaltike. Ma'uk to uts oy k'usi ta jmananantikbetik sventa xu' xkak'betik sk'el o yil ti ben jk'anojtik o ben lek chkiltik li jun persona, ya sea jun kerem, jun tzeb, jun antz, jun binik, boch'ouke mu persauk. Ja' no'ox ti me lek ta jk'opan jbatik vu'utike. Pero yan buelta chkalboxuk, ben tsots sk'oplal ta sventa ta jk'elel jtak'intik un li k'usi chkalboxuke, ke ma'ukuk xbat ta ko'ntontik li k'usi cha'ay li jko'ntontike, ti ja'uk jnoptik ta sventa ma'uk ta jkixtantik jtak'intike. Ma'uk jeche' ta jketestik batel jtak'intike. Oy bu sta, me oy avu'une, paso, mano, ak'bo li k'usi tsk'an yu'un chavil jun avutz'avalale, mu'yuk boch'o ta smakot, mu'yuk boch'o ta spajesot, pero me ja' ta skoj o chatik' aba ta ilil, me ja' ta skoj o chak'ex tak'ine, mu xlok' benta y yolbaj k'ak'ok yolbaj chajk'antik chijtoyutik batele, yolbaj ta jtik' jbatik el ta bokolal, ta me'onal ti me ja' jech'elan jnopbentik ta jpastik batele. Ja' yu'un ma'uk tsk'an ja' tspas mantal li k'usi chka'aytike, ja' tsk'an ja' tspas mantal li jbijiltik ta sventa k'uxelan ta jtuk'ulantik, ta jtunestik el li jtak'intike, jtik'tik batel, jtunestik batel ti butik oy stue, ma'uk jtik'tik batel ti bu mu'yukik stue. Me oy k'usi, stak' lek jchotan jbatik likeluk. Me chotolot leke, nopo: jayim oy jtak'in, jayim oy ku'un sventa xu' ta jpas li ta xkak' jun ve'lil jech chak k'ucha'al li'. Jayim oy ku'un sventa xu' ta jmanbe junuk smoton li kutz'kalal li'e o k'usiuk yantik ti oy ta ko'ntontike. Ja' tsk'an ti ta jnoptik jech chak k'ucha'al ba'ye. Me la jnoptik jech chak k'ucha'al le'e, jpastikuk, mu'yuk boch'o ta sbaj, mu'yuk boch'o ta skontrain ti stak' jech ta jpastike. Mu'yuk, pero tsots sk'oplal ku'untik ta jko'ntontik li jkotoltik jayim li oyutike ja' ti toykutik batel, jna'tikuk sk'uxbinel batel jtak'intik y jna'tikuk k'unk'un chch'i batele. Chijk'otutik ta jun k'ak'al untik k'alal chkaltik, bueno, oy xa ku'un skotol y ta jk'an ta jk'elanbe, ta jk'an ta jmanbe li kutz'kalale, paso, mu'yuk boch'o ta smakot ta sventa ti'e. Pero me ja' to chijch'iutik batele, me ja' to kocheltik sa'el batel li jk'ulejaltike, ma'uk to stiempoal sventa ta jlajestik, sventa ta jbolkixtantik li k'u yepal nak'em xa tal ku'untik, k'u yepal bu'em xa tal ku'untik ta jmeltsantik batel ti ta jsa'tik el batel li jk'ulejaltike. Chi'iltak, lij-ochotik xa ta slajem li u y jk'eltik k'uxelan xbat noxtok li jun u ku'untik li'e, pero tsots sk'oplal ku'un ta sventa li'e ja' ti jchantik stuk'ulanel jtak'intik, jchantik stuk'ulanel jkuxlejaltik, ma'ukuk te jbokoltik ta jsa'tik el ta sventa li k'usitik chnoch'aj tal li k'ak'al li'e, jna'tik k'el jbatik batel. Yan buelta chkalboxuk, me sba to lak'elik li video li'e, pasabeik suskribir ta jkanal, pukik batel me oy boch'o chtun yu'un chi'iltaktik li k'usi ta jlo'iltatik li'e y k'elik no li yantik videotak li jmuyesanoj ta jkanal y li' ta jkomtsan redes sociales sventa xapasikun seguir noxtok. Me te kuxulutike jk'el jbatik ta yan video.